Мендвт, күндтә хәләһәчнр! Эфирт «Таңһчин өдр», студьд көдлҗәхнь Чимдә Наталья. Лаганя районд давсн Бадм цецгин фестиваль гиичнрин зүрк авлв. Тогтсн авъяст хүврсн керг-үүлдвр мана орн-нутгин талдан регионмудын туристнриг, һазадын орн-нутгудын гиичнриг соньмсулв. Хальмг келн-улсин сойлла, тууҗла болн авъясмудла ирсн улс таньлдв. Сапбордар болсн өөмлһнд Хальмгин Толһач Бату Хасиков орлцв. Цигун болн хатха-йога янзмудын дамшлтд әмтн бас орлцв. Болв фестивалин һол учрнь цецгәрҗәх бадм цецгүд болҗана. Тодрхаһар энүнә тускар мана дарани зәңгд келгдҗәнә. Бадм цецгин фестиваль таңһчин һол керг-үүлдврин негнь болна. Йиртмҗин аһар цецгәрлҗәх бадм цецгин үнр киилҗ, шар шаҗна сойлла, хальмг келн-улсин авг-бәрцлә, Хальмгин гиичнр кесг улст таасгддг Лаганя районд давдг Бадм цецгин фестивальд ирнә. Бәәрн әмтнә темдглсәр, цецгәрлҗәх бадм цецгүд үзхәр мана орн-нутгудын регионмудас болн өөр бәәх һазадын ордудас олн әмтн цуглрна. Эн керг-үүлдвр таңһчд, районд туризм делгрүлхд дөң болна. Ик өргн керг-үүлдвр шар шаҗна авъясар эклв. Гелңгүд цуг әмтә-киитә тоотын кишгтә бәәдлин төлә маань өргв. Эн җил фестиваль ик оньг региона авъяс-бәрцд тусхав. Шар шаҗнла таньлдх гиичнриг шар шаҗна номин ул цәәлһҗәх лекц болн шар шаҗна бодисин һәәхүл күләв. Дәкәд болхла, цутхлң хурлын администратор әрүн бадм цецгин туск тууҗ келҗ өгв. Энд рабн бурх әрсүллһнә, чусоль бурх уһалһна болн алтн уургин серҗм авъясмуд күцәгдв. Һол спортын керг гиҗ «Лагань САП Челлендж» шин болн профессиональн кевәр соньмсдг спортсменмудын сапсерфинг фестиваль болв. Дииләчнриг йөрәсн үүлдврт Хальмгин Толһач Бату Хасиков орлцв. Региона һардач Хальмгин хамцу команд бүрдәх даалһвр өгв. Бүрдәсн команд дарани марһанд орлцх зөвтә. Марһана дииләч Дмитрий Волковин темдглсәр, «Лагань САП Челлендж» бүрдәлһнә бәәдләрнь соньмсулв. Энд цуг нег-негндән дөң болна. Йир сән марһан болв. Иим дөрлдән җил болһн давҗ, рафтермудыг хурах, бидн болхла тадниг эврә күсләрн байрлулхвидн, — гиҗ келв. Тогтсн авъяст хүврсн фестиваль Хальмгин Толһач Бату Хасиковин седвәрәр эклсмн. Давсн җил нәәмн өдрмүдин эргцд давҗ, 26 миңһн улс хурасмн. Эн җил хойр өдр давҗ, бас йир соньн болв. Пляжн волейбол, хатха-йога, цигун, аһарин моһас, урн бичгин мастер-классмуд, көөснә асхн, Холи асхн, бәәрн болн хотл балһсна багмудын концерт болн нань чигн олн тоот ирсн улсиг күләв. Болв фестивалин гиичнрин тоолсар, һол байрнь бамблшҗах бадм цецгүд үзх арһ болҗана. Чимдә Наталья, Шаткан Юлия, Санҗуран Борис, «Таңһчин өдр», Лаганя район. Целинн района хойр инфекцтә объектмудт һахан африканск мальгин карантин тәвгдв. Иим зәрлгт таңһчин Толһач Бату Хасиков һаран тәвв. Эн документәр Хальмгт һахан африканск мальг гем бичә тартха гиһәд саглһна арһ-кемҗ давулгдҗана. Таңһчин государственн ветеринарин церглт инфекц орсн объектмуд цеврлх болн гем уга кех цуг эв-арһс күцәҗәнә. Элст балһсна администрацин толһач Шафран Тепшинов, ЭГС-ин ахлач Николай Орзаев капитальн ясвр болҗах болн немр бәәрн тосхгдҗах сурһулин учрежденьст одв. Муниципалитетин һардачнр 4-гч тойгта РНГ, Элстин лицей болн Элстин техническ лицейд одцхав. Капитальн ясврин көдлмш төгсҗ йовна. Шин сурһулин җил күртл сарас баһ цаг үлдв. Тегәд капитальн ясврин йовуд оньдин бүрткгдҗәнә гисн тоолврарн сити-менеджер хувалцв. Хальмг Таңһчин цифровой делгрлтин министр Алексей Этеев таңһчин финансин министерствин элч Сергей Агеевла хамдан Луганск Народн Республикин бичкдүдин төлә цифровой сурһалин өдр давулв. Көвүд-күүкд цифровой эрдмлә таньлдв, мобильн әәмшгин, финансин медрл авч, седвәрмүдин хакатон давулв. Цифровой эрдм гисн юмб, ямаран медрлмүд болн эв-арһ медҗ авх кергтә, юуна төлә программировань болн эн цага технологь дасх кергтә. Цуг энүнә тускар бичкдүд күүндврин йовудт медҗ авв. Иим ормднь одч, чирәһәрн нег-негән үзҗ, баһчудла давулсн харһлтс эн цага цифровой эрдм сурһулин тускар медҗ авхд дөң болна. Цифровой эрдмин болн цифровой делгрлтин тускар медҗ авсн медрлән эдн эврә насндан чик кевәр олзлҗ чадх гиҗ Хальмгин цифровой делгрлтин министр Алексей Этеев келв. ЛНР-ин Антрацитовск района Антрацит балһснас ирсн бичкдүд Хальмгт амрчана гиҗ дәкәд нег тодлх кергтә. Зуна амрлһна йовудт 500 көвүд-күүкд мана таңһчд амрхмн. Ода сүл зәңг. Элстин ипподромд дарани тохма болн хаһс тохма мөрдин урлдан давв. Окс һол мөрә 3 наста цевр тохма гүн мөрн дунд 2400 метрт Ставропольск крайин Александр Солонин эзнә Художница мөрн Егор Тарасовин җолад авв. Севилья, Григорий Цебиков эзнә шар гүн мөрн, 3 нас күрсн хаһс тохмта мөрд дунд Окс мөрә авв. Мөрәр довтлсн мастер-жокей Дорҗиев. Эн урлдана сүл өдр биш, ноха сарин 20-лә эн җилин «Первая корона», дерби болн Әрәсән селәнә эдл-ахун министерствин һол мөрәнә дөрлдән давхмн. Күндтә хәләһәчнр, иим зәңгсәс мана һарц тогтв. Көдлмшән би төгсәҗәнәв. Сән менд бәәтн, харһий.